Je'elo', je'elo', toma. Je'elo', toma. Jats'uts k'iin, jats'uts k'iin en la lengua maya es bonito día. Tin chaambel líik'il, tin chaambel líik'il, estoy levantándome. Chaambel es que significa en maya despacio, o sea, te levantas tranquilamente. Tin chaambel líik'il waye' yéetel in chan aal, aquí con mi hijo. Aal en maya es hijo. Tin p'ilik in wich, tin p'ilik in wich, estoy abriendo mis ojos. A ver, Alexis, p'il ich, así. P'il ich es así. Abrir los ojos. Bix yanike'ex, bix yanike'ex, ¿cómo están? Alexis tu machik u ni', Alexis está agarrando su nariz. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Túuxtik, acuérdense, amigos, que túuxtik es enviar y ki'imak óolal es de saludos, felicidad, alegría. En este hermoso sábado, te' ki'ichkelem k'iina', te' ki'ichkelem k'iina', en este hermoso día. U k'aaba' sábado, se llama sábado, u k'aaba' es nombre. Ma'alob túun láak'tsile'ex, bueno, amigos, kanáantabae'ex, kane'ex le maaya t'aano'. Kanáantabae'ex, cuídense, kane'ex le maaya t'aano', aprendan la lengua maya. Ka máans jats'uts k'iin, ka máans jats'uts k'iin, que pases un bonito día. Sí.